Azul. Tizi nna nsawel f-lmuggar n-imeɛcar ar-nkti tiɣrmt n-Tznit, nna ismunan agdud n-imeɛcar kaygat tikklt ɣ-usggwas. Imeɛcar nna igan yan umzgun ittilin ɣ-usarag n-lmcwr ɣ-tuẓẓumt n-Tznit. Ɣ-usayes n-imanarn rad-nmun nkki ditun ad-nagg f-ulmuggar n-imeɛcar, nawi-d kra n-tifawin. Azul tikklt yaḍnin. Tiznit, tiɣrmt n-nnqurt, tmsaɣ d-uzznz. Mac tga ula tiɣrmt n-umarg d-uẓawan, lliɣ ar-tsbrrak kaygat asggwas almuggar mqqurn n-imeɛcar. Ar-tḥiyaln iɛrrimn i umussu n-imeɛcar. Ar-tmiqqirn bac ad-ẓrn timlsa nna rad-lsin d-udmawn ɣ-rad-ntln d-imassn nna rad-asin. Ar-issntu lmuggar n-imeɛcar ɣ-9 Muḥrrm ɣ-kaygat asggwas, innḍfr imalas. Ar-itkkat iswak n-Tznit ar-d-nn yaweḍ asarag n-lmcwr ɣ-ttili tfugla tamqrant. Anaw-ad n-tẓuri iga yat tmyurt nna ittilin ɣ-Tznit d-kra n-tsggiwin n-Ayt Ṣwab. Ɣinna ɣ-as ttinin Iṣwabn. Iga tamlda n-tumrt d-uzmz ɣ-ttanfn wanawn n-iskraf iṭṭamẓn ils ad-ina aylli ira. Imeɛcarn ẓḍarn ad-inin nna ran i yan ugdud nna iran a-issfld i kaygat awal. Ussan tdrfit n-wawal. Imeɛcar gan yan umussu, ar-ittili ḥ-Tznit, ass n-ɛacura, ass n-ɛid uɛcur, tadggat, lweqt nna ḥergn middn timeɛcar, adlli ar-d-ffuɣn ddrari-ad, iccubban-ad, ar-skarn amussu-ad, ar-skarn lḥafl. Ar-gis tḥucn, lḥafl gis aḥwayc, gis skitcat tmtiliya, gis, yani, ḥwayc lli s-tḥucn tnin, gis ḥwayc lli s-tnin gawin s-nxas. Iwa, amussu-ad mu ttinin imeɛcar, ur ad-gin imeɛcar, ula amussu imeɛcar, abla iḥ gis llan krat lmasayil. Talli gisn izwarn, ar-lsan aqniɛa. Ar-lsan aqniɛa, zund ɣwilli, yani, ḥmas n-darat nḥ nkn ɣila. Ar-lsan les masques. Kulci ar-lsan lmask, ar-lsan les masques xcnnin. Ma igan lmask ifulkin darsn, walli ixcnn. Wanna darsn igan lmask ifulkin. Ha yat lmsala, tis snat, ar-skarn zund is a-sawaln s-lluɣa n-wudayn. Ar-sawaln s-tcelḥit, walakin ɣiklli s a-sawaln wudayn n-Tznit taclḥit. Wis kraḍ, wa iḥna ar-nteggan ar-ḥebbun udmawn s-les masques, bac ad-tn-ur-issn ḥta yan. Ar-sawaln awal n-wudayn, ar-ttɛawajn awal-nsn bac ad-tn-ur-issn ḥta yan. Ma ibqqan, tebqqa lmasala tis kraḍ, ma stt-igan, ad-nnan nna d-iwin imawn-nsn. Ad-nnan ma izgzawn, ula ma iqqurn, ma iɛedln, ula ma ixsrn. Bac ad-izri umussu n-imeɛcar ɣ-uzmz irwan, iqqan-d a-yili usnmala iẓiln. Tmun taymut n-usnmala bac ad-tsrs tirsal n-ulmuggar. Imeɛcar iṭṭaf tamsmunt nna as-itduln, iɣul iga almuqqar nna s-itql ugdud n-Tznit d-imarayn n-tmyurin n-tmaziɣt. Ar-drrun ma itggan 30 ar 50 n-uɛrrim ɣ-ukabar n-umussu n-imeɛcar. Ar-aṭṭan grat-sn ifrdisn n-tfugla, llan id bu imassn, willi lsanin d-willi tllinin. Ar-ttirirn s-tmdyazin yusin ammak idran. Ɣ-tgira ar-tmunan f-tiram n-timmad. Iqqan-d a-ymḍi ku yan taḍfi n-tumrt. Tamsmunt n-Ismmun tbiks bac ad-tekf i umussu-yad yat tsurift tamaynut. Ljmɛiyya, ma tra ḥ-ammas l-mayad, wa huwa ar gis-tsiggil bac ad-tḥiyyu tturat. Kullu ɣaylli igan aqbur lli iddan, idda ar ittmtat, nḥawl nkn ɣila ljmɛiyya bac ad-t-id-nrar, ad-t-id-nsiwri, maci ɣir imeɛcar, gan ɣir yat ḥ-ammas n tɣawsiwin lli f-tmaɣ. Ar fallas tkat bahra tmsmunt-ad Ismun, bac as-t-id-siwrin. Ukan illa matalan zund ɣaylli itɛellqn s-tmɣra, ɣaylli itɛellqn s-unẓar, bllɣunja lli skarn tmɣarin iḥ a-tḍalbnt anẓar, matalan zund ɣwan ɣali trjan lli skarn drari iḥ a-siggln anẓar, tamɣra taqdimt. Azzar d-ann ihi mɛacar bzzaf, ntacka, ar-ttirirn ḍiyyḍ. Ar-as-ntinin knin mɣarn n-iyyḍ. Ayt Ṣwab ar-as-ntinin Iṣwabn. Man yaḍna ar-as-ntinin, zund Gulmima ar-as-ntinin Bukfus. Nknin mɛacar ad ɛzzan d-ann ihi lḥmd ẓẓir, ntacka mn Aglu ar Tznit ngga ur-gis ar-iṭṭuq tɣdi nduda, yani bac ar-dak mlḥ, mani gas darnḥ ɛzzan, ntacka nmẓẓi. Ɛzzan dari, ukan ur-ad-ntflat din maḥllan ad-das-ntackaḥ, nḥsa iwaliwn-nsn, ukan lliḥa gawrah, nniḥa yas-nskrah, flas-nskrah kra, Lliḥ a dar ar smuqqulḥ is fllas illa kra, ur illi kra ma fllas ittyaran. Maɛada lmaqal iskr-t l-ustad Ɛbderraḥman Lxṣaṣi, iga lmaqal ḥ yat lmjalla s tfransist. Isur umussu n imɛcar f imassn n uẓawan ittussan, id ganga, tilluna, tignziwin, nnaqus, tiɣanimin. Tafugla n imɛcar teswa ɣ iḥwacn n tsggiwin n iffus, tsman gr uẓawan d tmdyazin. Uckiḥ-d mtlaḥ ddawr n temɣart, acku ɛlac, ixṣṣa ḥtta timɣarin ad tcarakn ḥ imɛcar, ar ntmun ɣir cɛikad, acku ras tufit imɛcar kulci gisn inin ɣir irgazn, gisn inin ɣir ddrari, labdda ili ddawr n temɣart, nɛd kan lḥajt akan, nklan tama, dima ddawr n twayya lli ɛad fnna jdudna. Acku imɛcar labdda ili bu ganga, ini ism gan, tili twayya, ili kulci. Dika d issusmi ddawr ad. Li ɛmrk kayn. Ar nslkam lmissaj, ku yan islkm-t s ṭṭariqa lli ira. Nk ar tmtalḥ yat cxṣiya, iga mjmuɛa mn cxṣiyat, lḥajt nna d yiwin, acku matalan ar tggaḥ imɛcar mckayad. Lḥajt nna ufiḥ nk ḥ imɛcar ar as tggaḥ, ar as tskarḥ. Lḥajt nna d irruḥ ufus-inu ar as tskarḥ. Walakin awin ad ar tmtalḥ lḥajt. Ar ttiniḥ urarn, ar sawalḥ lḥajt nna ssnḥ, gan urarn iqdimn, ar tn ttiniḥ, ar asn tɛawadn d lmusiqa, ar di tacka lxir ann ifjjij, issusm, ar ssfldn middn. Lli ttinin middn f imɛcar, aṣl-ns iga udayn, baɛḍ axṭa, ur tlli nttat. Ntni imɛcar ar sawaln awal n udayn, iye, walakin ɛlac lli sawaln awal n udayn, maci is gan udayn. Ar sawaln awal n udayn bac ad wis tḥttan, bad gan. Ar da ttinin uhu hati gisn lmajusiya, gis lxir ann kullu ur illi. Imɛcar gan uggar n karnaval. Karnaval ur iga ar imik ḥ wammas imɛcar, acku imɛcar, ism-asn imɛcar, nisbatan ila Ɛacura, ila Mɛcur. Ɣwin ism-asn karnaval. Yaɛni, illa ḥ karnaval, qqnn aqniɛa. Illa ḥ imɛcar laqniɛa, iye, walakin imɛcar gan uggar n karnaval, karnaval ur gin imɛcar. Iɣ ibidd umussu n imɛcar, ar issntu tawada n ussutl-nns ɣ usays n lemcwar, ar srkasn ɣ urarn-nsn, ar skarn ayyis izzigizn, iɛrrimn yaḍnin skren budis, kra issaɣul ixf-nns d uday nɣ d ṭṭalb, ukan yaf ugdud tumrt. Ddrari ṭewwrn mzyan ay imɛcar, ṭewwrn laqniɛa, ṭewwrn ljanib lli tsmman ljanib lgrotiski, ljanib lli ixcn ḥ imɛcar ṭewwrn-t. Walakin ad iṭṭa kan ljanib lli ixcn ḥ imɛcar, ad ittana ifulkin dima. Idan ṭewwrn lxir ann, segrun-d lwasa'il yaḍnin lli ur llin ḥ imɛcar lli iqdimen. Yaɛni kra n skitcat, kra n lḥarakat, kra n, yaɛni cxṣiyat xra. Tkka-tt inn tili twayya ɣir lquwa tt yiwin. Ukan kulci xlaǧ lxir ann zeɛma tga furja lli ḥ ad tcebɛu midden taḍṣa. Taṭawwur lli ttṭawwurn akul git imɛcar. Ar as ttraɛin lweqt-nsen. Lweqt nna illan, awi skren akk imɛcar. Lxir ad ifulki, ntmenna ad ɛawden lmihrajanat, ar tskaren kul aseggas. Lxir ad inḍem mzyan, ifulki. Karnaval ad n imɛcar ar tili kraygat lweqt n useggas, ukan lxir ad ibara ifulki iɛdl. Ntmenna ɣayad bahra ad sul iṭṭuwr ad s ugddam, ncallah. Lxir ad ifulki bahra, iɛjb-aḥ, ar ntckar ɣwida yumẓn kullu lxir ad. Amussu n imɛcar iga taẓuri n ayyukn imerza bac ad fell-as aran. Aslmad Jamɛ Bnidir iẓli adlis i umussu-yad, iga-yas almuggar n imɛcar ɣ Tznit. Nniḥ nkki ḥ lktab-inu wanna lli ḥsmun ḥ lʼadab-an, wanna iran at-t iɣr, hati ixṣṣa ad iqqn imzgan-nns, iqqn anxar-nns, ɛad at-t iɣr, a yas ur ikṭṭu. Lli ḥsmun ḥ lktab, acku imɛcar gisn skitcat, gisn tmtil, gisn lmsraḥ ḥ ttrit, gisn nnṣ, gis cxṣiyat, gis sinaryu, illa gis kulci. Ḥtta lɛunwan n lktab-inu hati, qṣaṣ isɣ kan, مهرجان إمعشار بتيزنيت. Wa had imɛcar tga furja ɣaniyya lli s imkn kraygat asggwas ad ttskr, yili sul gis ma ittunnan, yili sul gis ma ittudrisn, yaɛni Tiznit imkn-as ad tbnna lmhrajan n imɛcar, ay ig sanawi, tf-as lḥqq-ns ḥ lɛinaya, hati ḥtta ntta ur a ttixi bla gis ma ittinnan. Amussu n tfugla n imɛcar iga sɣ tɣukus n imaziɣn. Iqqan-d ad imɣur bac ad ilkm aswir n ilmuggarn mqqurnin. S mayad iqqan-d a sul fllas aran wiyaḍ, dulln srs tmsmunin bac ad iɣama mklli-s t ujjan willi zrinin. Nlkm aneggaru n usays n imanarn, awal nniwi f umussu n imɛcar n Tznit, nra a sul nmmaqqar ɣ uzaggaz yaḍnin. Ar kun-tajjaɣ tumrt. Ar tayaḍ.